Die Speckmaus un die Wissel. En Fabel fon Esop. En Speckmaus is uf de Boddem gefall un is fon eenem Wissel gefang waar. Das Wissel waar schun fertich, fer die Speckmaus se fresse, als sie geschreid hod: „Ach, loss mich leve!“ „Ich kann net“, saad das Wissel. „Ich sin en Feind fon alle Feghel.“ „Ach, awer ich sin keen Foghel“, saad die Speckmaus. „Ich sin en Maus.“ „Das is doch woher“, saad das Wissel un hod die Speckmaus befreid. En korze Zeid nochher is die Speckmaus nochmol gefang waar fon eenem annere Wissel un nochmol hod sie um eere Leve gebetteld. „Nee“, saad das Wissel, „ich losse nie en Maus fortgehn. Du sollst gefress werre.“ „Awer ich sin doch keen Maus“, saad die Speckmaus. „Ich sin en Foghel.“ „Ach, du host recht“, saad das Wissel un hod aach die Speckmaus befreid. Host du das gern geheerd un geles? Dann fergess net, en Like se gewe un unnerzeichen de Kanal, fer se wisse, wenn's neie Videos gebd. Bis bal!